Chin Connection thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini March ni 28, 2025, tlawngkai ni nga zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan dingmi pawl tla cu Chin ram telin Myanmar a rap thlak tukin ling a hnin. Min Aung Hlaing ral do vivo a tum. Ralhrang 11 themfai, mawṭaw pakhat siatsuahsak. Thlakhat ah minung pahra lawng ramleng hnaṭuan thlah tum. NATO sungtel ram pawl in Russia ralrinnak an pe ti pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Chin ram telin Myanmar a rap thlak tukin ling a hnin. Chin ramkulh Mindat khuapi sungah March ni 28 sun hnu nai 12 le minit 15 ihsin zanlam nai pakhat luan tiang ling hninnak a suak, tiah hmunram um tualsung mipi pawl cun an sim. Hmunram um tualsungmi pakhat cun March ni 28 sun hnu nai 12 le minit 55 ihsin nai pakhat luan tiang nasa tukin ling a hnin i zanlam nai pakhat le minit 3 khalah ling a hnin sal. Hi ling hninnak ruangah tualsung mipi umnak in siatmi le tualsung mipi hriamhma ngahtu kan um le um lo kan thei fiang hrih lo. Chin ramkulh hmun dang khalah ling hninnak a suak thei tiah kan thei, tiin hmunram um tualsungmi pakhat in a sim. Hi ling hninnak hi Sagaing khuapi ni tlaknak lam mita 16 tluk hlatnak in a thawk i, ling hninnak cu a rap thlak tukmi 7.7 thazaang tluk i cakmi a si. Cuih tlunah Mandalay, Yangon, Bago, Aungpan, Kyaukse telin Myanmar ram sung i hmun tinkim deuh rori ah ling hninnak a suak i, inn le lo, riahbuk le lamzin khal tampi a siat thluh. Yangon le Mandalay lamzinpi peng nambar 362 i lilawn khal a siat thluh. Cuih tlunah Sagaing lilawn pahnih sung i a hlun deuhtu Sagaing le Inwa khuapi hlun pehtlaih awknak lilawn khal a kiak thluh i a cim thluh. Myanmar ram sungah rap thlak zet i ling hninnak a suah lai ah Myanmar ram veng hnen a simi Bangkok, Chiang Mai khuapi lam khalah nasa tukin ling hninnak a suak. Hi ling hninnak ruangah tualsung mipi minung tampi in hriamhma ngah in nunnak liamtu tiang an um ko ding. Thuhla fiangfai thei dingah nasa zetin zingzoinak kan tuah rero lai, tiah United States Geological Survey, USGS cun an thusuahmi sungah an tarlang. Min Aung Hlaing ral do vivo a tum. Myanmar ram sungah hramhram i thuneihnak latu ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun Myanmar rampi thuneihnak dokalh le a dik lo lam i cangvaihnak tuahtu tlangpar ralthuam kai le tualsung mipi kilhimtu ralkap PDF pawl cu pehzom in kan do vivo ding a si, tiah March ni 27 i thlengmi kum 80 kimnak ralkap nipi ah ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun a tlunlam vekin a sim. Thuneihnak latu ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun ralthuam kai pawlkom hrekkhat pawl cun Myanmar ram sung i a cang reromi buainak le dovawknak, ramkhel thu i buainak pawl cu caan ṭha ah la in tualsung mipi kilhimtu ralkap PDF pawl thawn Myanmar ram sung i kilhimnak, zalennak, rualremnak le remdaihnak pawl cu lamzin a phunphun hmangin an tuah i cangvaihnak an tuah. Myanmar ram sung i kan neihmi thuanthu le kan rak paltlangmi lamzin pawl van zoh sal tikah buainak le harsatnak, hnaihnoknak pawl cu Myanmar ram ralkap thuanthu ah a sung pe in dunglam ah an sip men lo. Curuangah kannih khal pehzom in ral kan do vivo ding a si. A hleice in ralthuam kai lamzin le a dik lo lam i ralthuam meithal hmangin sualnak a tuahtu pawl cu kumkhua i a daihmi rualremnak ngah in Myanmar rampi thawn party tinkim, democracy lamzin hmang i cinfelnak tuah hnakin pengpi le ramṭhen hmunram tinkim ah namte pakhat thawn ralkap siangpahrang timi dan le dun tuah lawng an duh ruangah tlangpar tualsung mipi pawl i lungrualnak tiang a siat thluh thei i tuihlan hnakin buainak le dovawknak khal a sosang sinsin thei. Curuangah kan i Myanmar ralkap pawl cun pehzom in ral kan do vivo ding a si. Myanmar ram sung i ralkap hnaṭuantu pawl cun Myanmar ram sung i ukruainak, Management Council kan din i Myanmar ram sungah kan ti thei deuh in hna kan ṭuan rero lai ah a thawk piakte ahcun buainak le ṭongkam el awknak, duhphorhnak tuah in an rat cangvai nain hluatdaw palai hrekkhat pawl cun ramkhel thu ruangih a suakmi buainak pawl cu dan le dun thawn cinfelnak tuah loin tualsung mipi pawl i an duh dan hmang i cangvaihnak an tuah tlun ah ralthuam kai lamzin hmang i dothlengnak tuah dingah tualsung mipi pawl cu an thinlung an vaivuanter thluh. Myanmar ram sung i kan fehpimi ralkap ṭuan ding ti dan le dun kan neih vekin ralkap thar kan lakmi pawl cu tuihdim hmunah, anmah le ṭuanvo an peknak hmunah hna an ṭuan rero zo, tiah ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun a sim. Ralhrang 11 themfai motor pakhat siatsuahsak. Paku ramṭhen ni tlaknak lam Paukhawng peng sung i um Paukhawng le Ukṭui lamzin Paku Yuma tlang hram ah ralhrang kawngsil pawl i tomi motor pahnih cu kan rak kap i cumi ah ralhrang motor pakhat kan siatsuahsak thei tlunah ralhrang minung 11 kan themfai thei a si, tiah thlanglam ralram hmun pahnih i cangvainak tuahtu mipi ralkap lam cun an sim. Thlanglam ralram pahnih i cangvainak tuahtu Ṭangkhawm mipi ralkap sung i Information Director Saw Du Sin cun a liamcia March ni 25 zanlam nai 10 le minit 20 tluk ah Paku Yuma tlang hram lam i a rosuaktu ralhrang kawngsil pawl i tomi motor pahnih cu Boda khua le Polanci khua karlak ah rapbawh thup in kan rat do i ralhrang minung 30 tluk i tomi motor pakhat cu lamzin kiang i khur sungah kan kah thlaksak. Dovawknak sung i ralhrang hriamhma ngahtu pawl cu ihkhun 100 tlem Suiṭawng sizung i an phurh hlanah Ṭawngle sizung i sibawi le nurse pawl in emergency an tuamhlawm hnu ah mithi phurhnak motor thawn ihkhun 100 tlem Suiṭawng sizung ah an phurh sal, tiah kan thei. A tlun i ralhrang dovawknak kan fehpimi ah motor pahnih sung i totu ralhrang minung 11 kan themfai thei tlunah ralhrang minung 12 pawl in thidok nungngan in hriamhma an ngah i ralhrang hriamhma ngahtu le a thitu pawl cu ralhrang kawngsil dang pawl in Pi le Suiṭawng khua karlak i um nambat 16 ihkhun 100 tlem sizung ah an phurh sal, tiah thlanglam ralram pahnih i cangvainak tuahtu Ṭangkhawm mipi ralkap sung i Information Director Saw Du Sin cun a sim. A tlun i ralhrang dovawknak sung i tel Ṭangkhawm mipi ralkap pawl tla cu tualsung mipi kilhimtu ralkap PDF Operation ralram hmun pahnih, Military Department Paku, Byuha 21, P District Battalion 3602 le Division pathum pawl ṭangkhawm i an domi a si. Cui tlunah a liamcia March ni 26 zinglam nai 1 le minit 10 khalah hmunram um PDF Operation ralram hmunram pahnih sungah Yankung le Mandalay lamzinpi peng 127 kiang Miye palik kem le peng 124 kiang i Nayi kan kem khal kan rak do. Cui ralhrang dovawknak kan fehpimi sungah ralhrang minung pakhat kan themfai thei i minung pali pawl in thidok nungngan in hriamhma an ngah, tiah PDF lam cun an sim. Thlakhat ah minung 10 lawng ramleng hnaṭuan thlah tum. Ralhrang kawngsil pawl cun agency pawl in Thailand, Korea, Japan, Singapore le Malaysia ram i hnaṭuan an thlah ṭheumi cu biakhiahnak thar tuah in minung an ṭhumter thluh i ramdang ihsin hnaṭuan an kawh hmanh ah thlakhat ah minung 10 lawng nan thlah thei thlang ding, tiah ralhrang Ministry of Labour lam cun an thusuahmi sungah an tarlang. Agency hnaṭuantu dinhmun in hnaṭuan kawhnak thar pakhat cu thlakhat sungah Thailand ram hrangah minung 50, Japan ram hrangah minung 15, Korea ram hrangah timbaw lam i theihnak a neitu le tidai lam i thiamnak a neitu minung 10, Singapore ram hrangah minung panga, Malaysia ram hrangah minung 20 tiin thuhla nan theh lut ding, tiah thusuahnak an tuah i a dang ram hrang khalah biakhiahnak tuah bet vivo an tum. A hlan ahcun agency hnaṭuantu pawl hrangah zianghman biakhiahnak in tuahsak lo nain tu cu ralhrang kawngsil pawl in minung biakhiahnak i ramleng hnaṭuan thlah ding i thusuahnak an tuah ruangah kan i agency pawl hrangah cun harsatnak kan tong vivo ding a si, tiah Yangon khuapi i um ramleng hnaṭuan hawlsaktu agency pakhat cun a sim. 2025 kum January ni 30 hlan ih hnaṭuan dilnak tuahtu Myanmar ram sung ih agency dinhmun in tu ih bikhiahnak kan tuahmi pawl cu March ni 25 ihsin thuhla nan thehlut ding, neta ih hnaṭuan thar kawhnak cu May ni 2 ihsin kan cohlang thlang ding a si, tiah ralhrang council Ministry of Labour lam cun an thusuahmi sungah an tarlang. Ralhrang pawl ih thusuahnak an tuahmi hi an thununter zomi a si. Embassy lam ihsin zohfelnak an tuah ciami, ṭuanvo neitu pawl ih an nemhnget ciami van remsal ding cu kan ih agency hrangah cun thil harsa zet a si. Ramleng ih hnaṭuan nei company pawl cun hi thu cu an thei lo ding. Ramleng company pawl thawn khal ṭha tein kan biak awk fel sal a ṭul ding. Myanmar ram sungah ralhrang council pawl in Pyithu Sit hnaṭuannak dan le dun cu 2024 kum February thla ihsin ralhrang council pawl in an thununter hnu ah hi dan le dun thawn kum a tlingtu tualsung mino pawl cu lamzin a phunphun hmangin ramleng ah an suak. Ralhrang council pawl in ramleng hnaṭuantu ding tualsung mino bikhiah nei ih an tuahnak pawl hi tualsung mino ramleng suah an sian lonak le ralhrang hna an ṭuanter duh ruangah a si. Myanmar ram sungah ramleng hnaṭuan hawlsaktu agency minung 600 tlun an um ih ralhrang council pawl in lamzin a phunphun hmangih sangka an kharsak ruangah agency minung 600 sungah agency minung 500 tluk pawl cu an hnaṭuan ihsin an colhsan, tiah ramleng hnaṭuan hawlsaktu agency lam cun an sim. NATO sungtel ram pawl in Russia ralrinnak an pe. Russia ram pawl in puarthau le sualsuah in Poland a si lo hmanah kan rualpi ṭha ram pakhatkhat an do ih buainak an suahpi pang a si ahcun ralkap thazaang mipum tawlrelh sengin kan do let ding ih kan pawlkom sungih nisuahnak lam hmunram hmuahhmuah khal kan kilhim ding a si. Cumi cu Russia khal in a tawk buai ding a si lo. An tham ngah pang a si ahcun Russia kan cimit ding a si, tiah NATO General Secretary Mark Rutte cun Russia hnenah nasa tukin ralrinnak a pe. Anih cun Russia ram parih sanletnak kan tuah ahcun a rapthlak zet ding, an inn le lo tlunah an neihsiah ziangkim le an ralkap tiang kan cimit thluh ding. Himi hi Russia President Putin khal in thei seh. Cuih tlunah kan sungtel ram pawl a do tumtu pawl khal in thei hai seh. Russia le Ukraine ram hnih karlak ih buainak le dovawknak ah Ukraine ram pawl in nehnak thantar an zar a si ahcun Russia ram pawl in NATO sungtel ram pawl ih lungrualnak an siatsuah thei. Cuih tlunah Poland le Baltic ram pawl an siatsuah tum thu thuthang lengvak a um ruangah an thin a phang zet. Hi thu pawl hi Warsaw khuapi ah Poland Prime Minister Donald Tusk thawn tong aw in thurel tlangnak kan neih ṭum ih in simmi a si. Kannih cun ziangtik lai caan khal ih Poland ram kan dinpi ding thu kan sim ve. Kilhimnak hrangah rampi GDP 5% tiang hmang ding ih tangka a hawltu Poland ram hi NATO sungtel ram sungah ralthuam ṭha le ralkap thazaang a neimi nisuahnak lam ih ummi rampi pakhat a si. Thurel tlangnak kan neimi ahcun Prime Minister Donald Tusk cun Ukraine ram ih rualremnak a um hnu lawngah lungkim tlangnak ṭha tein kan ngah thei ding tiah in sim. America President Donald Trump a cozah sungah Ukraine le Russia ram hnih karlak ih dovawknak thu ah America ih duhthusam a thleng danglam awk lai ah Russia ram pawl in European ram pawl an do pang pei maw tiin thinphan a um zet. Ukraine le Russia ram hnih karlak ah kahcolhnak tuah dingin thurel tlangnak an nei zo ih tipi thuanthum parah cun kap aw nawn lo dingin lungkim tlangnak a rak nei zo nain leitlun ram pawl in Russia ram hnen ih hremnak an pekmi an sut let sal hnu lawngah kahcolhnak taktak an fehpi tum, tiah NATO General Secretary Mark Rutte ih a simmi cu AFP in an tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.